Kena ikam bila guring di wadahku, jangan anu lah, jangan bahambur-hambur. Bubujur ini. Heeh. Ay, anu, abahmu berapa hari nang sudah? 5 hari. Hah? 5 hari, Kai ai. Jangan apa? 3 hari. 5 hari. Hari lah. Sini. Sehari ora leh. Hah? Eh, eh. Dia tadi dia 3 hari. 5 hari. Napa maka anak si Apoy ngini ke sini? Tahu ngini anu je, anu guring sini je. Oh, siapa juga pada tuh. Anu guring sini lah malam ini. Umamu mana? Umamu. Ke Anjir. Lawan abahmu ka tu lah. Ka anu je, Palangka aja. Palangka kah Anjir kah? Anjir. Tadi bepada Palangka aja ngini. Ini nganu nih, muntungnya nih modelnya nih, dusta tarus. Bepada jadi 2 hari aja. Ini 3 hari pulang. 5 hari. Beripa lawas umamu tu lah? 5 hari. Kenapa kau maka ditinggal? Ke rumah nini tu, Bang. Ada kawa kau guring malam ini di sini. Hah? Ada kawa guring di sini nih, nang ini. Abah ulun bulik habis bajalanan tu banyak tau kabawa pamakan ni ai. Hah? Iya leh. Ii, banyak ni ai. Banyak lah. Ii. Eh, yuha angkai tok kau guring wadah sekolah malam ini. Iya. Asal banyak membawa pamakan lah. Banyak yang tu satahun kakau hana bumalam sini ada apa aku. Kau baik di sini aja gin, kami gaduh deh. Eh, kami gaduh. Eh, iya. Tapi anu abahmu makan kami hari-hari. Iya loh. Hah? Eh, eh. Abahmu masih ya kamu jual sayur? Masih. Hah? Masih. Eh, jual sayur aja kok. Masih. Kada lagi aja. Bicu ampih aja. Mau apa ampih? Hah? Ii, jurang masih. Ya. Masih, masih. Jual nasi ya? Nasi apa? Nasi kuning kah? Kalau ke langgar aja kan udah lah. Mengaji itu di langgar. Hah? Nina, mengaji ke langgar situ. Aku ada duit, nukar sanggarnya, duitnya ada deh sanggar. Anak si Apoy ngini nah disuruh mangaji ka langgar. Ini aja nukar sanggar, nukar sanggar kah? Anak sanggar kah? Hah? Ada anak mangaji, Kai ai. Mangaji. Eh, mangaji kah? Eh, dah. Mangaji. Eh, ada ceramah situ. Dengar ceramah lah. Bujur-bujur, jangan anu. Bila mangaji tuh jangan be apa? Jangan bemain-main ribut-ribut. Hah? Ganggu urang lagi. Nah, tolak deh gin kau sana. Baudo jangan kada ingat. Malam, nah. Ingati lah. Eh, eh. Eh, masih asih pada orang tuha ta. Ini nak apa ini? Kau di mana tak ulih ngintu tadi? Hah? Di mana kau tatamu iya? Apa aja? Tatamu anak si Apoy itu di mana? Iya ka kabun tadi malah mendatangi aku tadi. Nih, kenapa kau bawa juga ke sini? Berjalan batis kah ya itu? Hah? Tah aja, berjalan batis. Ya lah. Eh, kau kada bisa sepeda motor toh. Bisa akhirnya nyambil motor. Bisa, amun kan kurang kan nambah motor kada bisa gitu. Hah? Bejilen, inya kada bermotor, bejilen. Eh, ada marah yang mengaji dah situ. Aku anak mana radio ah. Anu pang nih, nukar sanggar, Bang. Ada kah duitnya? Hah? Duitnya ada kah? Ada deh. Ada usah menjadi dia tuh. Lawannya, Bang. Minta, Bang. Kadede. Lawannya, Bang. Maka kada siarannya nih ya. Rusak lo kong inta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cepatnya kau, Bang, bulik. Waalaikumsalam. Ah, makasih ya, Bang, bulik. Ih, ih. Kong intu yang ceramahnya. Hah? Kong intu yang ceramah. Anu kah? Apa ceramahnya mulai Banjar kah mulai mana kah? Mulai Banjar. Hah? Mulai Banjar. Maka ujar mulai Banjar. Maka Palangka pulang ini. Kok kaban dari Banjar. Oh iya, ini tu jar kau tadi. Ini apa? Jangan padanya, Pak. Di situ apa, Pak? Ada mengajinya apa, Pak? Apa padanya? Jah yang ceramah tadi, mama tuh di rumah tuh harus ampat. Hah? Harus ampat. Coba jadi deh. Mama di rumah tuh harus ampat. Eh, eh, baik tuh, Bang. Jadi mun misalnya bertambah tuh lebih baik. Iya deh. Heeh. Mau ampat deh. Heeh. Nah, bubujur ini. Heeh, iya ampat. Ujarnya. Heeh. Ada yang mau dia, sama dia. Ini deh. Nih, tadi ja urang caramahnya, mama di rumah tuh baiknya ampat, tiga lawan dua. Jadi yang baiknya tuh berapa? Ampat. Ampat leh. Nang, ini kau tahu kah ini napa? Tarung. Eh, eh, tarung. Berarti tadi berapa? Ampat. Berarti tarung ini dibagi ampat. Nah, ampat. Kali.